Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Туэ Удмуртиын егитъёслэн кивалтэтсы ужаны кутскоз. Чакламъя, 30 пала министерствоос кылдытэмын луозы. Быръёнъёс ортчозы тулыс. Кивалтэт пӧртэм удысъёсъя ужалоз: мерлыко политика бордысен кутскыса, физкультура но спорт дорозь. Тодады вайытом, элькунамы егитъёслэн парламентсы но ужа. Со кылдытэмын вал 2009-тӥ арын. Мийым сӥзьыл парламентлэн кыкетӥ ӧтчамез ужаны кутскиз. Отчы 53 егит депутатъёс быръемын. Парламентлэн ужан радлыкез юнматэмын ини. Матысь дыре егит депутатъёслэн ӵектосъёссы улонэ пыӵаны кутскозы. Удмуртиысь пиналъёслы табере пневмококк инфекциялэсь прививка пуктылозы. Вакцина прививкаосъя йӧскалык календаре пыртэмын. Коклюш, корь, дифтерия, краснуха, огъя 12 кышкыт висёнъёслэсь утись вакцинаос пӧлы со пыриз. Пневмококк инфекциен ӵемысь кык аресозь нылпиос черлало. Пневмония, менингит, отит висёнъёсын со ортче. Тужгес но бадӟым кышкытлык вае дырызлэсь вазь вордӥськем нуныослы. Ӵапак соослэн иммунитетсы туж ляб. Азьвыл прививкаез дун тырыса гинэ пуктылӥзы. 2,5 сюрс манет сылӥз со. Ортчем ар пумын пневмококклэсь вакцинация календаре пыртэмын. Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министерство Москвае 7000 доза вакцина куриськон келяз ини. Элькунысьтымы тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, та вакытэ пуэд висёнъёс но грипп паськыт вӧлмон учыръёс пусъемын ӧвӧл. ОРВИ паласькон учыръёслэн лыдзы мийым сярысь кык поллы ӧжытгес. Югдур вылын шӧдӥськытэк ӧз кыльы куазь, со берло нуналъёсы няськыт возиськиз. Озьы ик юрттэ вакцинация. Йӧскалык календарья грипплы пумит прививка шаерамы 400 сюрслэсь ятыр муртлы дунтэк пуктэмын. Завьял ёросын сыӵе ик элькунын кадь ик прививка пуктыны кутскимы октябрь толэзе, декабрь толэзе ваньзэ быдтӥмы, 17 сюрс пала адями прививка пуктэмын грипплэсь, со нош сомында ик 26% Завьял ёрос улӥсь адямилэн прививказы пуктэмын. Соос пӧлын нылпиос прививка пуктэмын, 70% нылпиос пуктӥзы прививка грипплэсь. Соин ик шуиськомы, тужгес но нылпиос утемын грипп висёнлэсь. «Мынам Удмуртие» радиоен ялэм таза улонлы сӥзем конкурс йылпумъяське. Туннэ вормисьёслэн нимзы тодмо луоз 15 час бере меӵак эфирын. Кылзӥсьёс пӧлын валтӥсь кузьымез куасъёсты басьтон понна зол вожвылъяськон пуромиз. Со возьматэ тол олимпиада ортчон аре улосчиосмылэн спортэн эшъяськыны эшшо но юнма шуыса. Трос мылкыдо адямиос, кылзӥсьёс шараяськизы, соос милемлы СМС-сервис пыр но ивортонъёссэс, кылбуръёссэс ыстылӥзы, собере трос гожтэтъёс но вуизы. Туж паймыса, ми нырысетӥ гожтэтэз ик басьтӥм, со Яр ёросысь, уйпалась кылзӥсьмы ыстэм гожтэтэз, но котьку сямен ик лымшор пал ёросъёсысь кылзӥсьёсмы мылкыдоесьгес, шумпыръесьгес соос. Кузебай Герд вордскем дырысен туннэ 116 ар тырме. Солы сӥзьыса шаерамы пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын туннэ нунал быдэсак югдытӥсьлы сӥзьыса ортчоз. Ӝытазе 16 часын дышетӥсьёс но пиналъёс, озьы ик вань мылкыд карисьёс Гердлэн памятникез доры люкаськозы. Кузебай Гердэз сӥлы карыса, солэн синпелетэз дорын арлы быдэ пумиськон радъялляны сяме пыӵаз. Туэ витетӥзэ ини памятникез доры калык люкаськоз. Сяськаос ваёзы, сюсьтылъёс ӝуатъялозы. Югдытӥсез буре ваёзы, солэсь кылбуръёссэ, гожтэм ужъёссэ, улонэзлы, творчествоезлы сӥзем гожтэтъёсты лыдӟозы. Куазь шуныт возиськемен Кам шур вамен йӧ вылтӥ секыт техникалы мынон-ветлон пытсамын. Тарасовоысь Камбаркае нуись сюрес вылэ 2 тоннаозь гинэ автомобильёсты пырыны лэзё. Ӧнерчиос верамъя, куазь таӵе ик возиськиз ке, переправаосты пытсаны луоз. Туннэ Кам шур вамен йӧ вылтӥ куинь сюресъёс усьтэмын. Кыкез Тарасовоысь Камбаркае мынон сюрес вылын, куинетӥез Сарапулын Борок посёлоке нуэ. Но Удмурт гидрометцентр водительёсты буйгатэ. Матысь уй-нуналъёсы ини шаерамы куазь кезьыт кариськоз, туннэ лымыяса, тыласькыса улоз. Нош вирнуналэ температура 10 градусозь улӥе лэзиськоз, 16-тӥ толшоре эшшо но кезьытгес луоз, 15 градусозь. Нош тужгес но кезьыт луыны кулэ йӧ вылэ султон уе. Чакланъёсъя, соку шаерамы ӟырт кезьытъёс вуыны быгатозы. Чугун сюрес транспортлэсь пӧртэм вакытъёсы азинскемзэ элькунамы улӥсьёс адӟыны быгатозы. Туннэ Ижкаре аспӧртэмлыко поезд-музей вуоз. Аспӧртэмлыко проект 2011-тӥ арын малпамын вал. Поезд-музей та дырозь быдэс Россиез котыртӥз ини. Поездысь укмыс вагонъёсын чугун сюрес вылысь вашкала но туала техника возьматэмын. Вань лыктэмъёслы ӧнерчиос нимысьтыз экскурсия ортчытозы но лекциос лыдӟозы. Удмурт шудонъёсты егитъёс пӧлы. Таӵе ужрад ортчиз Эгралась Эшъяськон юртын «Мон улӥсько Удмуртиын» программая. Татын пӧртэм арлыдо адямиос понна ужрадъёс ортчыло. Удмурт калык шудонъёсын тодматон егитъёслы малпамын. Таяз ужрадэ пыриськизы егитъёслэн лига центразы толалтэ коммунар сборъёсы люкаськемъёс. Егитъёслэн ужрадазы вуылӥз Светлана Кибардина. Бросаем курить всей Россией! Таяз сменае люкаськем волонтёръёс «Тамак кысконлы пумит» акция радъязы. Школаосын калык пӧлын тамаклэн мугорлы урод вайись тодметъёссэ веразы, ӧтизы тазалыко улонэн эшъяськыны. Чылкыт омырын шудонъёс — мугорез кыдатонын одӥг амал. Эшъяськон юртысь ӧнерчиос дэмлазы егитъёслы удмурт шудонъёсын тодматскыны. Нас пригласил Дом дружбы народов на такое сказать, на народное гуляние, да, зимние забавы. Но это тоже как бы можно ассоциировать, то, что это здоровый образ жизни и что спорт и игры — это всё хорошо, но не курить. Туннэ татын вал милям программамы ортчытэм егитъёслы, «Мы в Удмуртии живём», «Ми Удмуртиын улӥськом». Соослы возьматӥм пӧртэм шудонъёсты удмуртъёслэсь, инструментъёсты, удмурт сямъёсты, али пӧртмаськон дыр. Вот, соос шумпотыса шудӥзы, серекъязы, сыӵе соос муспотонэсь, милемлы кельшизы. Калык пӧлын тамаклы пумит дышетон уж нуон сяна, егитъёс калыкмылэн сям-йылолъёсынызы тодматскизы, удмурт кылъёслы дышетскизы. Низкий поклон. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртын вуж Выль арез пумиталозы. Арлы быдэ огазе люкаськыса сое пусйыло йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Туэ шулдыръяськон Сочиын ортчоно Олимпи шудонъёслы сӥземын луоз. Удмурт, ӟуч, бигер, армян, пор калыкъёслэн выжыкылъёсысьтызы геройёс пӧртэм спорт амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Быгатонлыкъёссэс возьматозы кырӟан-эктонын но. Быдэс ӝыт ӵоже пӧртэм калык гуръёс чузъяськозы. Кыз котырын тыпыртон, ламбада, лезгинка эктонъёс быдэстэмын луозы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдалыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.